Ne ọ yan ẹmwẹ, ọ ladian wẹ, wa mu ẹmwẹ ye otọ ẹre ọ ya sunu, mẹ do wẹ ẹre ọ ya sunu. U gheghe emwi ne I gualọ vbọ, I gha miẹn vbe uwẹ ẹre. Wẹ ne ọ wẹ ẹre ọ ya sunu ni, u ghi ziegbe. Emwi ne u gualọ, u gha miẹn vbe uwẹ ẹre. Emwi ne u gualọ vbọ, u gha miẹn vbe uwẹ ẹre. Ugbẹn vbe ne emwi sunu da kha wẹ, ghe vbene ọ ya sunu wẹ, mẹ na miẹn ya wẹ fe wẹ erriọ ya sunu, emwi ne I gualọ vbọ I ghi miẹn ọẹn. Erriọ ye ne kọmakọma vbe agbọn na, ọ khẹke ne ima rẹn. Ọ wẹ de ne ọ wẹ vbọ, ọ wẹ ọ khọ vbe ẹzọ. Emwi na na, a ya ẹre imẹ họ, imẹ surprise vbe ọ ghi sunu, a ma ghi tama imẹ. Egbe ọre Enogie avbe a tiki si, ọ wẹ, epa Agha Miẹn Ya Wẹ Fe ma ladian, ọ ma do guan, ọ ma rẹn ghi ma rre owa, a wa tama imẹ wẹ ghe emwi ne ọ sunu, a vbe kha gha sue ne imẹ ye uwẹ ẹre. But imẹ ba wẹ, ọvbokhan Enogie ma ghi sue ne imẹ ye uwẹ ẹre. But it was painful wẹ I ma rre owa, owa ya ye na na ti we live video. Please, if you are watching here on YouTube, share this video. If you are watching on Agha Miẹn Ya Wẹ Fe Talk Show, share this video. Ugo General itu ọmọ nọ ẹne gbe. Na, vbene ọ i vbe sunu ne vberriọ ni, a ghi miẹn imọ na ẹre vbe obọ. Because vbe ne a ma na miẹn ẹre vbe obọ, gbẹn sẹ ọdua a ye na miẹn wẹ, ọ ye vbe ta te ghọghọ. A ghọghọ na miẹn wẹ imọ na, isekhian gha gbe. De gain ne ima miẹn vbe ọvba a ho wẹ isekhian imọ na gha gbe? Is a question to every one of us. Wa gi ima ne egbe ima. A na vbe do miẹn, a na dobọ miẹn wẹ ẹmwata vbe nọ, emwi ne a ma he miẹn vbe agbọn dẹ nọ a. Owa ọdọhanmwẹ vbe rrọọ ne a na gui a. Owa ọdọhanmwẹ, a bo wẹ zọ yi vbe agbọn na, if you don't know. I will not be here to come and tell you watching Ambassador this evening wẹ owa Ambassador a gui vbọ. A wa gui vbe owa isekọ owa mwẹ. A gui vbe owa oghian mwẹ ghẹ owa mwẹ. Ẹdo eze Ẹdo wa ghi ya họn vbe agbọn. Owa ọdọhanmwẹ, ọ ye vbe ẹki. Owa kemwikemwi precisely. Na erriọ ya fẹfẹfẹ u miẹn odẹ vbọ. This is just two people, no, they don't understand egbe vbe life. There must be argument. That is why the English people say two heads is better than one. A na vbe miẹn wẹ ẹmwata, ẹ i re te a nọ wẹ iran dẹdẹ gui a ma wẹ iran ma gui. For example, iran ma gui because prank gha nọ, a wa tama imẹ. Enogie call imẹ, ọvbokhan gha rre live ẹmwẹ na, vbe a khian kuẹn, I was aware. But gi ima vbe ta ẹvbo iyọ vbe, ọ na i dobọ gha ẹmwata. A new thing nọ a, owa ọdọhanmwẹ rrọọ na na gui a. Ii? De ne ọ ghi kan wa vbọ, wa mudia so, wa eso unu erọ ne ọ lahin vbọ, wa wa ghọghọ ne ọdọhanmwẹ ne iran sẹ egbe rae. Ọ na sunu vberriọ, Osanobua ye sunu da isekhian family na, vbe uwa khian, de gain ne uwa miẹn vbọ. Imọ ni, vbene imọ ni gie ẹghẹ sẹ ni, wa ma rẹn ọnii a mwẹ ọrriẹnrriẹnrriẹn iran. Is a question. Okhuo ni need ọdafẹn ẹn, emwa ni need ọvbokhan ẹn. We should not be celebrating of downfall of people. Ọ gha vbe dobọ sunu wẹ Enogie mwẹ emwa ne ọ gu uwu saga, eni na vbe do ladian ta, ugbẹn sa vbe wẹ ọma. But ima vbe hia ni kẹ ne ọ mu the video ne ọ ghi ya wẹ topic. De nọ sunu vba ni na ma he họn vbe agbọn dẹ. Listen and listen carefully. Ebo wẹ, travelling is a part of education. But I do a ghi wa ni bun nẹ vbe ẹvbo ebo na wẹ, wa ye rre ẹvbo ebo, wa ma rẹn ne uwa wise. Ọ si ẹe, most of my journey, I mobọ ne a drive motor. So that I ya hẹn vbene life khian kha ẹre. Ugbẹn so, wẹ a fi motor vbe ẹvbo ebo, epini gha rre otọ vbe asọn bẹghe ẹre. Ẹdẹ ne uwa vbe fi motor vbe express vbe Africa, u ya hẹn the difference. At times, I love traveling with car. I gha ghe ghe ọ rre egbe, ẹ i na do gha lu flight. Ne ọ dẹ kpa hin owa rre. I wa vbe la hin Germany rre, I fi motor go and come, I na la owa vbe avan na. Nobody dey know my movement. I fit dey call you, but I dey inside car dey drive. I no need to tell you say see my movement. Okay, vbe a ho ni ta, go to Nigeria today. Go and see how people are using this prank. Ne iran ya miẹn igho, iran gha wa wẹ prank eso, iran mwẹ 3 million, 50 million, 70 million view. De emwi ne Enogie ru, de prank ne Enogie vbe ọvbokhan ru. Ne ọ do si ẹe na ne agbọn na do wẹ, wa ghe emwi ne a ma he miẹn vbe agbọn dẹ nọ. Mẹ miẹn ivbi Ẹdo nẹ vbe Nigeria ni wẹ prank na, mẹ miẹn eni eso nene iran ta emwa na sin. Eso gha ru ẹki, irẹn ke ọvbokhan iran, iran ban uan. Ẹvbo wa ho wẹ te iran hu egbe vbe life. Bẹghe ne a ya tu ukpọn mu, a do bẹghe wẹ okhuo ni ye ye nika. This is just emwi ne a ta, emwi ne a khian ya khuan igho, u ma vbe agbọn ghe iran. But why is still by now wẹ emwa ni bun iran ma ye ẹrerre iran, iran ma ye wẹ ke ẹrerre iran? This is my question. Vbe ọ si ẹe wẹ vbene a guan emwa ni bun, iran ma ye hiọ rre. A gha wa mu ẹmwẹ ọmwa, a wa te kẹ wẹ ne ọ wu, ne ọ wu, na gbe wa, na gbe wa. No, ẹvbo wa tuta na ghi ye na, te iran ghi tuta, iran ghi khẹ a downfall ọmwa. I want to tell us today that whoever that pray for downfall of his mate, ghẹ mianmian wẹ Osanobua ma na gba sẹ yọ, ẹ sẹtin sẹ. Rhunmwuda ẹ i wẹ Osanobua ne ọ ye family ni, ẹ i wẹ Osanobua ne ọ viọ imọ ni ne iran kugbe. Imọ ni deserve erriọ iran, vbene iye iran deserve erriọ iran. You cannot be your house be pray wẹ, I, Ajebọ, I ye mwẹ Ajebọ ma ye sẹ ọvbokhan, I ye ọvbokhan Ajebọ ma ye sẹ Ajebọ. Ẹ sẹtin gba. Ẹ sẹtin gba, Holy Ghost fire to fire uwa. Any person that is against my marriage, Holy Ghost fire will fire you people. Ọmwa ke ọmwa ne ọ ghi vbe against marriage uwa, wa hia ne ọ vbe ghe mwẹ na, ke ne ọ dee do ghe mwẹ. Ọmwa ne ọ ghi vbe dey against marriage uwa, ne ọ wẹ ne marriage uwa zagha, Holy Ghost fire will also scatter that person. Ẹvbo na na ta wẹ okhuo mwa mẹ vbe Nigeria. Vbene a ye guan ne imẹ i khẹ ne okhuo biẹ, ọ biẹ ne I ya rrie ebe nẹ ne I fly a die ẹvbo ebo. Ọvbokhan mwẹ wa mọ. Ọvbokhan mwẹ, ẹ wa mọ. Bẹghe na guan na, mẹ ma họn okhuo ni, ma he ọghe ọmọmọ ghi ye mwẹ. Ra a ghi vbe complain wẹ mẹ ma he te do mu ọmọ a die ẹvbo ebo. For you to know how wicked is people in this lovely world we are living, share this video. For you to know, vbene agbọn ghi khẹ ko sẹ vbe agbọn na. Eni uti vbe ne ọ wẹ, o, iye mwẹ ne iye, o. Ọmọ karo ne iye, Imosi Banu iye mwẹ ne iye, isẹtin ghọghọ ye, uwẹ sẹ iye mwẹ ne iye. E social media ne ọ ya mwẹ ẹwẹ, ẹse ọ ru mwẹ iye ne ọ guọnmwa. Iye ne iye, Imosi Banu iye o, uwẹ sẹ ne ọ ra ne iye mwẹ. Ọghe ne ogie na, ọ na ma kue ha. Mẹ wa miẹn eso, e black ọvbuẹ Nigeria iran yi, e black. Iran yọ vbe okhian ro, iran ban uan. Ẹghẹ wẹ ya tun kpọ mu enikaro, enikaro wo ni ẹkun, enikaro ma ni ẹkun. But ẹvbo a ghian ye te iran lele gbe wẹ emwi ọdọ ọnrẹn mẹ. They will get 30 million view. They will get 50 million view. They no really serious, they no really serious emwa wa wẹ, a do tie ọmwa rre, ọ ma zẹ ebo, police say you no fight. Owa vbe rrọọ na, na good ẹmwata ghi vbe nua. They no new thing vbọ. Hi? Adeghe emwa na vbe a rrọọ na ne no gie gu mwẹ issue, eni na vbe dẹdẹ gun ivbi ahọn. A single mother ni frustrate, ni gha rhie ukpọn vbe Napoli. Ni kpa unfortunate, ya sẹtin miẹn igho ghi ya la hin Napoli rre. Eso ni relocate la UK, unẹrọ nọ la, a wẹ UK iran na bun sẹ. Eso ye vbe rre Germany ma unẹrọ nọ la hin. Yi, wẹ mudia, wẹ a ta ẹmwẹ okpia ne ọ mwẹ okhuo vbe owa, okhuo ni ru uwẹ ne ọ mwẹ ọdọ vbe owa. Wẹ mwẹ ọdọ, u vbe mwẹ gba khian. U yọ fortunate, u ya khuerre owẹ fua. U na ye vbe miẹn gba khian, u ma sẹtin ye vbe da yi. Wẹ ma gbe ne egbe uwẹ ye egbe. Wẹ ne ọ ghi la imina, imina wẹ ghi ya ru ekia vbe asọn, wẹ ye vbe a guan. I na vbe họn egbe ne eso vbe a su egbe ne eni ne ogie vberriọ. Ra eso vbe ugbẹn eso, eso vbe fi unu gie mẹ na ba sẹ dọ. Larre, vbene imẹ titi na, ọke ne imẹ wẹ, ima na re topic uwa. Mini wa ma bẹghe mwẹ, mẹ gu okhuo ne ẹ mwẹ ọdọ vbe owa guan. Okhuo ne ẹ mwẹ ọdọ vbe owa, ọke ne ọ vbe a mwẹ serious boyfriend. A vbe miẹn vbe de Sunday wẹ iran si egbe obọ khian. I will be happy for you. Then any day you mention my name, I do, I want one with him. I don't talk to women who don't have boyfriend, who don't have husband, single mother. Never respect, unẹrọ nọ la hin vbọ. I don't contest single mothers like that. Vbene ọ vbe ye, mẹ gu okpia ne ẹ mwẹ okhuo vbe owa guan. I gha dobọ gu uwẹ guan, I do gbu ẹ. Ẹmwẹ ne I ta ni, ọ sika mu egbe. U gha mwẹ mwẹ dẹdẹ egbe a ghe ruẹ, I tọ ọkpa ma I gu uwa mwẹ mwẹ. If I want to talk to a man, I talk to a full man, not a half man. Okpia ẹ mwẹ okhuo vbe owa, ẹ mwẹ girlfriend, ẹ mwẹ gba khian ne ọ do gha tuẹ vbe weekend. Mẹ do mudia, ya sue ni egbe ikpia vberriọ vbe ẹkpẹti oghi mẹ na. Vbene imẹ wa, vbene imẹ sẹ na. Vbene ima sẹ vbe Mose sẹ na. Eso wẹ, ọ wa adaze, adaze, adaze ni ọ gbọ vbe uwa, ọ gbe uwa vbọ a. Larre, du, larre o, wa danmwehọ, du wa ma kọn. Wa ma mianmian wẹ Ẹdo ya ikpitan wẹ unu ọmwa vbe agbọn, unu ọmwa ya kha gha oghian ọba. Adaze ni tie egbe mwẹ, ọ vbe a kin vbiẹ do egbe, unẹrọ nọ la hin vbọ. Vbene agbọn ghi gbọ vbe osẹ wa ni ghe mwẹ na, wa danmwehọ, share this video. Vbene agbọn ghi gbọ vbe osẹ, Ẹdo wẹ unu ọmwa vbe agbọn, a ya kha gha oghian ọba. Unu ọmwa vbe agbọn, hold on, please. Ẹdo wẹ unu ọmwa vbe agbọn, a ya kha gha oghian ọba. Ẹdo wẹ u ma na zẹdẹ aro emwi adaze, ogue sẹ wẹ a re vbe agbọn. Because of you people, ne I do a mu egbe mwẹ ye ogue. A gha do obọ miẹn wẹ te mẹ mwẹ billions in my account. I will demonstrate to you people, for you people to know that I have billions in my account. Oya gbele uwa, unẹrọ nọ la hin vbọ. Elegant D, God bless you. Oh, iye ne ogie, mom is good. Augusta Atọ ne iye. Imosi Banu iye ne ọ guọnmwa, dọmọ gie ne iye. Dọmọ ye. Ẹdo wẹ agbọn na, unu ọmwa na, a ya kha gha oghian ọba, ugo general emiọn. Unu ọmwa na ya kha gha oghian ọba vbe agbọn. Ẹdo wẹ a ma na zẹdẹ aro emwi ọdafẹn, ogue sẹ ọmwa rae. I tobọ mwẹ a yi igho mwẹ wa daze dẹ ya ladian, uwẹ bu tie egbe mwa daze, ihu imẹ gha khọn yọ vbe owa, ihu imẹ gha mu afianma yọ vbe owa. Ne uwa ghe vbene agbọn ghi wicked sẹ. Then wẹ ne single mother ne egbe ma ọkhọ, ne ọ frustrate vbe Italy, ne ọ ghi gha die Germany or Spain, vbene a guan na, u mwẹ okpia vbe owa. Wẹ vbe a sunu ye ne imẹ wẹ imẹ wẹ adaze, ẹ ne u ya gualọ boy. Ne ọ gha ọ ye ruẹ, but you are looking at me because ya do suẹn ne wẹ na, u ya mwẹ a rhurẹ vbe asọn. I don't talk to dirty single mothers like that. I don't do that shit. Mostly, ẹmwẹ kẹmwẹ ne u rhirhi a ta, I dede ohan sa ẹdẹ mwẹ. Vbene imẹ ghi sẹ na, ọ ke ne imẹ wẹ, vbene I rre odukhunmwu na, my name must be topic for you people. When you are on top, you will be topic of all people. When you are a leader, people talk about you. They talk about good of you. They talk about bad of you. Ọ wa a bu ọdiọn wẹ, a tẹ ẹmwẹ ọdiọn wẹ ne ọ rre emwi ne ọ ru vbe agbọn. Ọ ru ẹse, ọ ma ru ẹse, ne ọ rre agbọn. Ọ ye obvious ne ghẹ made a mistake, no new. Wa gha wa la ikpẹtin ughe ne wa wa ọghe iran pay ne iran rhie igho ne ẹvbo ne ẹvbo, wa gha gualọ ne ima ni yin usi, ne uwa khian do aro vbiẹ, ne uwa ya miẹn view. Wẹ ne single mother ni ohan ma mu rhirhi ma muẹn. I, my dad also, he also ni vbe mwẹ a. Wẹ mwẹ ọdọ vbe owa, wẹ mwẹ boyfriend. You talking to a man, adazẹ vbene imẹ ghi degbe ta, adazẹ u ya sunu wu. Adazẹ ma adazẹ ko khuo vbe owa. Wẹ na ma mu igho yọ, wan ma kue vbe ma rre wẹ vbe ẹvbo ebo. Greatest light. Or with this your talk, Baba, e pass Russia. Ẹ o, iran ma ghe ẹmwẹ rre ima ne u ghe te ima ẹho ni ma ra guan wẹ, ima ẹho ni ma ra rrie uyi ne egbe ima. General Ogo. I, wẹ ne single mother nọ tie ẹbọ ni ikhuo ni hua. Ikhuo ne uwa tie ẹbọ na, wa wẹ iran ghẹ vbe owa ọdọ, avbe ikhuo ni vbe na guan iran ye gu ọdafẹn iran vbe owa. Ikhuo ne uwa wẹ ọ ghẹ vbe owa ọdọ, vbene a guan na, iran hia ne uwa wẹ ọ ghẹ vbe owa ọdọ, wa tobọ uwa ya ghe iran lẹgẹ, I ma suẹn ne iye ni ọmwa o. Ambassador, I suẹn ne iye ni ọmwa, I ke gbe emwi, I gha ta vbe yan ni gbe emwi. Now, imẹ ghi gie uwa uhunmwu na na, oh, Enogie is priceless in life, man, ọre nẹ. Enogie na khin na ọre nẹ. Enogie la ghẹ gui forgive mwẹ, wẹ ima rherhe do guan ye ẹmwẹ na, because irẹn ghẹ u tama mwẹ, ka ta ne emwa na sin, cause I wa rẹn ghẹ u tama mwẹ wẹ prank emwi na na khian khin. I ma rre owa, my brother, vbene ima ya guan fo ne ẹdia, erriọ I ya travel ne odẹ, avan na la owa sin, u ma understand, ghẹ gui forgive mwẹ. Ọ sẹ na ye do ye vbe video na wẹ, this thing was prank, because irẹn ghẹ u tie mwẹ ye uwẹ wẹ, epa a vbe suẹn ne wẹ, ẹ gui, my brother. So, wẹ ne single mother, wẹ ne single mother, ne ọ gie ikhuo ni ru uwẹ ni rre owa ọdọ. Wẹ gie ikhuo, wẹ single mother, wẹ khin, u mwẹ ọdọ, u mwẹ serious boyfriend, u mwẹ ne ọ do a tuẹ vbe weekend. Ọ vbe kue rhie ọmọ ne u biẹ, ọ vbe rhie ẹlẹga owa, u mwẹ rhọkpa. Wẹ gha ta ẹmwẹ ikhuo ni rre owa ọdọ wẹ iran ghẹ. And ikhuo ne uwa wẹ iran ghẹ nẹ, hia rre owa ọdọ 20 something years. Eso rre 30 something years, ọ bọ khian ta ọvbokhan mwẹ. Yes, eso rre 30 something years vbe owa ọdọ, eso rre 20 something years vbe owa ọdọ, eso rre 15 years vbe owa ọdọ. They are all celebrating their lovely husband. Then wẹ ne single mother, wẹ wẹ adulteress iran khin. Emwa ne uwa wẹ iran ghẹ iran rre owa ọdọ. Wẹ ne single mother, u mwẹ ne ọ do a rrie owẹ vbe de Sunday, ne ọ vbe a da screen owẹ. Wẹ ne single mother ni, ne ọ gha suẹn ne Enogie, ne ọ vbe suẹn ne imẹ ne ambassador. Wẹ mwẹ okpia ne ọ do a rrie ovbi uwẹ vbe de Sunday, wẹ ne ọ gha sa vbe eke video wẹ ni, iran wẹ iran ya da screen iran, you don't have it. Because if, for example, na mwẹ egbe okpia vbe owa, egbe okpia, ọ ke ne okpia ni educate wẹ wẹ, ọ ma ke ne u sunu ye eni Enogie, a ma i wẹ eni ambassador, ọ ke ne ebo anytime wẹ ikpia na ya sẹ mwẹ egbe, ẹ ya si mwẹ owẹ ladian. Because by the time you mentioning my name, uwẹ ho ni do sue ni wẹ okhuo ni, so that ne u miẹn ya rhurhẹ vbe asọn, ma i wẹ ni, ma i sue ni ikhuo ne ọ ma rẹn egbe. Ma gha sue ni ikhuo, ikhuo ni ma sue ni ma rẹn wẹ, ẹn ne ọ khua iran khin, iran mwẹ level. A single mother. Wẹ ne, Enogie la wo wẹ, emwa ya zẹ yọ Enogie. Enogie la, ọ ghẹ ghi sunu ye eni emwa ni bun. Ignore some people. And let the whole world know wẹ, ọmọ ẹmwẹ iran na khin, this set of people, they are mad. Ẹ i ma ya sunu yọ eni Enogie, vbene uwẹ ghi sẹ na Enogie, i ma ma na sue ni uwẹ, dọmwa ne uwẹ i wẹ na sue ni, eni uwẹ ma na gha topic, de eni ọmwa ne uwẹ wẹ ne ọ re topic Enogie. When you are on top, your name become topic. When you are leader, people notice you, people talk good of you and bad of you. Osanobua yi ime a nọ mose nuẹn, ọ ye okhuo wẹ wẹ, wẹ inu ihu wẹ ne ẹmwẹ okhuo vbe owa Enogie. Uwẹ inu ihua ne ẹmwẹ okhuo vbe owa, uwẹ inu ihua ne ẹmwẹ ọmọ. A gha ye igho dọmọ Enogie, wẹ a miẹn igho ya dọmọ. Osanobua na viọ ọguọghọ ẹre. Don't you know people will be jealousing you? Okay, Enogie, ọ wẹ only you one and squad. People must jealous you, Enogie. Vbene imẹ ne ambassador ye na, mẹ do khẹ ne ihu mẹ do gha khama imẹ wẹ imẹ gbọvo vbe vbene imẹ wa sẹ na. Ọ ke ne imẹ wẹ igbọvo, igbọvo bun mwẹ vbe ore, but mẹ khian bẹghe iran ni mẹ ghẹ ru emwi ne ọ ye mẹ. Ma bẹghe vbene iwẹn na ye ne iwẹn ye ghẹ, ẹghan iwẹn ye ghẹ rhunmwuda ẹdẹ wẹ a gha wu ẹko ana ka sa. A ho gha khọ, ọ rhunmwuda nọ yan evba agbọn. Mẹ ma bẹghe uwa. I ma bẹghe uwa. Mostly, emwa avbe ikpia half men, half men. When you want to call yourself a man, that is why if I'm naming people as a man today, Enogie, ọ ladian, Ugo i ladian, avbe Johnny Bizugbe i ladian, avbe Don Prince i ladian, Ambassador i ladian, Efe Bright i ladian, Eddie Murphy hia i ladian, ne ima yerre ya ta hia ladian. Mẹ do a gu okpia, okpia mwẹ girlfriend vbe owa. Okhuo mwẹ boyfriend, ẹmwẹ ne ọ do a rrie ovbi ẹre stroke Sunday or Saturday, ne ọ vbe die screen, ọ rhie la step, okay. Hello, honey, kpa o, honey, we will love you, we say, ọmọ ni vbe miẹn love ẹrọ. I'll come to be talking to such single women. Ikhuo na ne uwa kha ghi iran ghẹ vbe owa ọdọ, wa ya ghe iran, iran ye gu ọdafẹn iran rre owa. Wẹ ne ọ mu emwi iran ghẹ vbe owa ọdọ, wẹ mwẹ ọdọ vbe owa. Eso rre ẹvbo ebo, emwi iran rre Africa. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne uwẹ a ya biẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo. Ẹdẹ wẹ erhan ne ọ rre vbe ẹghẹ ọmwa vbe agbọn, a ya koko. Willie Joy, thank you very much. Ẹdo wẹ erhan ne ọ rre vbe ẹghẹ ọmwa, a ya koko. Erhan gha rre vbe ẹghẹ wẹ, u ma na miẹn ya koko, ọ ma gu ẹvbo koko vbe uwẹ, uwẹ wi, uwẹ lost. Ẹvbo ebo na ni ima ye na, u gha re okpia, ọ ke ne u biẹ ọmọ, ọ ne u biẹ vbe uwu ẹvbo ebo. Except u khian ọmọ ne ọ ke rre. Vbene u ma na biẹ vbe uwu ẹvbo ebo, uwẹ wi. U gha vbe re okhuo, except u khian ọmọ ne ọ ke la ẹvbo ebo. Vbene u ma na khian ọmọ, ọ ke ne u biẹ ọmọ vbe ẹvbo ebo. Ọ vbe gu ẹ ya ka vbe agbọn. Wa ni bu ma bẹghe ọni ya ru ne egbe uwa, wa solo avbe adazẹ wẹ. Avbe adazẹ, emọ ni yu sin nẹ, wa khuian khian. Wa na mianmian wẹ ne a ya gbọve ne ọ fesa ọmwa vbe agbọn, a khama wẹ ne ọ zẹ agbọn ne ọ ma mwa. A khama wẹ zẹ agbọn ne ọ ma mwẹ, gie odẹ ma mwẹ. Enogie sẹ nẹ ne ọ gie odẹ ma ẹvbo. Enogie sẹ ni, ọ ma na mwẹ ọtakhọ vbe iyeke, dọmwa ne ọ khian gha mwẹ ọtakhọ, ẹguae wẹ bọ. Ọ gha ghe odaro, ọ bẹghe imọ ne Osa viọ gie ọghọ hẹ. Ọ gha ghe iyeke, ọ bẹghe amwẹ ne Osa rhie gie. Ekọkpa ẹrọ na na gui, owu imẹ, a wa gui vbe owo khian mwẹ ighẹ owu imẹ. Ma vbe ọvbokhan mwẹ, oghi ma wa salo mu egbe. A na vbe miẹn wẹ erriọ nọ, de ne a ma miẹn vbe agbọn, de a ma wẹ erriọ. A ghi mu ẹmwẹ, a ma ghi mu ẹmwẹ ye otọ. Wa na mianmian ivbi Ẹdo ma hia khin. Enogie is a comedian. In fact, a gha mu award ne ọmwa vbe ye na, ọ ke ne Enogie gha re number one vbe ye na. Awọ ọkpa nọ ne ọ wa mobọ ta nọ. Vbe ọ i sunu na, vbe ọ i sunu na. Mẹ a wa ghe Enogie ogbẹn so ya, i de gbe otọ vbe palọ mwẹ. Enogie is full of everything. Enogie can do everything. Ọ sẹ nẹ ne uwa tobọ uwa rẹn. But some people was saying, eso gbẹn message ghi iye nọ ra, leave the man, iye nọ ra gha leave the man. The gain ne uwa miẹn vbọ. Vbene imọ ni kherhe sẹ ni, ọ ma kene iran rhie orhiẹn rre iran. You cannot be in your house celebrating downfall of other person. Osanobua ẹ ya tọn mwa mu. So, ivbi Ẹdo ne ọ gho mwẹ, wa lahọ. Wa gie ima gha brothers keeper ima. U gha miẹn ne ọ ma sẹ ruẹ ẹghẹ nẹdẹ, u na bẹ okpia ne ọ ma sẹ ruẹ, ọ ne ọ ru emwi ne u ma sẹtin tian rẹn. Okhuo ne ọ ru emwi ne u ma sẹtin tian rẹn. U ma na i vbe dobọ vbe ru, u gie aro vbe orhiọn. Bẹghe ne a ghi ye ẹghẹ na ne igbọvo, igbọvo, ẹ i ghi ya tie ẹbe ima khuo. Wa wẹ vbe ghe single mother ni ma ke nọ ni vbe ke dee. Ọ wẹ imẹ tie egbe ima adazẹ, wẹ ne single mother, ohan na gie uwẹ a gu imẹ guan. Vbene imẹ wa sẹ na, u bẹghe mwẹ, bẹghe okhuo ni rhie ye owa. Wẹ na ma mu igho ye ọmwa, a ma ya ru church marriage one day, u mwẹ boyfriend, u mwẹ ne ọ do gha rrie owẹ, ice cream ne owẹ, wẹ na sunu ye ne imẹ, sunu ye ne Enogie. Ohan ma mu ẹn, rhirhi ma mu ẹn. Then you think I will come here, I do a ru video do sue ni wẹ? Vbene imẹ ghi sẹ na, mẹ a khian do bọ ọkhan mwẹ khama wẹ, ọdafẹn mwẹ, ẹ ru video. I have a wife at home who also educates me. Ẹdo wẹ, ọ wẹ arhuọn ọkpa, a i mu adandiẹn gbe, ọdọ ohan mwẹ, ọ na tarọ na i tarre. Wẹ fi wẹ vbene imẹ ye, vbene imẹ i do ru video do sue ni wẹ, ọ wa eso ne ẹmwẹ ọdọ vbe owa ne ọ biẹlẹ imọ viọ kua vbe Nigeria. Mẹ do ru video, i do a gu uwa guan. Iran danmwehọ uwa, vbene uwa ya ta lo, ghe ne uwa ta lo, Osanobua gbe mwẹ ọrhuẹ khian. Ọ siẹ ne Enogie na ma sẹ uwa ẹdẹ nẹ na, ukpọn ne ọ mose ne Enogie yọ, ọ ghi si ẹvbo vo. A, okpia nọ wa change ukpọn ẹdẹdẹ gbe. People are not happy about it. People are crying. People are weeping. But when you struggle on your life, you will even do better than Enogie. Ọ wa gha khẹ kogbe vbe agbọn, ugbẹn sa miẹn ẹghẹ ya zie ne egbe ọmwa. Every day you are particularly focused on one person. Hi, ọ ma dee, Ajebọ ma dee. Hi, Ajebọ vbe wẹ live video vbe na. Hi, Ajebọ ma, ọ ma wu nodẹ, ọ vbe wẹ live video vbe. Osanobua gun ẹwu gha wua, 'cause ẹ wọ yi mwẹ. Mẹ celebrate uwẹ uwẹ. Ọ siẹ ne agbọn na ma mẹ. When you see men that is measuring my name today, all these half men, iya, emwa ni ghi iran ma bẹghe, iran ma wẹ difference, a lo gha rri kebe. Emwa ni ghi iran vbe rẹn gha lo gha rri kebe. Just wẹ, iran ghi si iran ẹwọ, mẹ mwẹ iran khian, a vbe ya ghi iran. Aja, aja, Ajebọ, Ajebọ. Arua o. Ọ wẹ ikun gha bugbe vbe uwọnmwẹ, arua o, ọ bẹghe. They know the difference between all of us. So, Ẹdo ni ma, Ẹdo ni rre owa, Ẹdo ni rre ese. Wa gie ima hia rhie obọ yin emwi dan rre. Wa gie ima hia re brothers keeper, ọ ghe egbe ima. Wa gie ima ghọ General Ogo, ladian rre, ọ gha tọ. Wa gie ima ghọghọ ne egbe ima. I'm not against it wẹ de Enogie vbe mwẹ emwa ne ọ gu uwẹ saga, eni na vbe ye opportunity na do gu Enogie guan. Ima, eni gu guan, but ima vbe hia ne ọ do, ne ọ ya miẹn view. Because definitely saga arọ, ọmwa na made a mistake, ẹhẹn, a do vbe tae. But ma ladian nẹ na do kha wẹ, no, na joke nọ, prank nọ. A wi mẹ sẹ, a wa tama imẹ, a call imẹ, wẹ epa ọ na rhie wẹ ba na na o, a sue ni wẹ, you wẹ, na wọ ma, no problem. A ye vbe ta yọ wẹ, a ye vbe sue ni ma ma ye uwẹ ne ima ọnii sunu ye niẹn. But a ye, ẹmwẹ ni a ye sue niẹn ye uwẹ, but a ma i sue ni mẹ yọ, but I wa rẹn kpa ẹre. So, and a prank na, vbene I ye ta sin, ọ ma risk na, ẹ sẹtin ru, e ọdọ ohan mwẹ ba ne uwa vbe Nigeria, iran miẹn 50 million view, iran tie ẹbọ ne egbe, at the end, a prank nọ, igho la iran za. So, de emwi ne Enogie ru, ne a ma ru. So, Ẹdo ni ma ni rre owa ni rre ese, wa lahọ wowo, wa gie ima gha da ne egbe ima. Emwi ne a ru ima sẹ, wa gie ima mobọ a tae. Ima kha na ghẹ ye live video gu ọmwa ne ọ ru emwi dan gui, ẹ i rhie tae. Ọmwa gha ru emwi dia na mu a di live video, wa gie a ya dọlọ yi, wa gie a guẹgu, a guẹgu na vbe sẹ a re. U ta ẹmwẹ ọmwa ukpa, u ta ẹmwẹ ọmwa ẹgbava, u ta ẹmwẹ ọmwa ẹgba, u mu ye otọ. De ne ọ wẹ vbe ọkhọ vbe ẹzọ. Because Ẹdo wẹ ne ọ ma gie ọmwa gban, ọ gbe ọmwa uhunmwu. Vbe ẹghẹ a sẹ vbe agbọn, ima ya ne uwa tie ẹbọ na na, ni bun I forgive uwa vbe ẹghẹ a sẹ. Wa ghẹ kha ghẹ vbe uwa na ne uwa gha ghọghọ, ni bun I forgive uwa. Wa be careful. Wa be careful. Wa ghẹ ye live video tie ẹbọ ne ọmọ. Wa ghẹ ya tie ne ọdọ. Wa ghẹ ya tie ne iye, tie ne erha. Ọmwa na wa ni, wa face ọmwa ni direct. Erriọ ya hin mọ na biẹ ẹse. But ẹdẹ nẹrẹ na ba ẹmwẹ igho, ba ẹmwẹ igho. Ni bun, wa ma ghi rẹn ọdiọn, wa ma gha fu ẹdẹ, wa ma ghi rẹn ọmọ. Okhuo ne ọ ma he ye egbe biẹ, ọ ma he vbene ẹmwẹ ọmọ lọghọ ọmwa rẹ. Okpia ne ọ ma he ru okhuo ne okhuo biẹ, ọ ma he vbene ẹmwẹ ọmọ lọghọ rẹ. Because ikpia eso, iran ma te vbe ne okhuo ẹko ọmọ, ọ si ẹre ne iran ma na value ọmọ, ne iran ma rẹn ọmọ khin. Then wa ne ikhuo ni rrọọ, wa gha rẹn usẹ ne ikhuo ni ru uwa sẹ iran ke biẹ, iran gha rre labor. Evba wa na rẹn wẹ ọmọ ẹre na rhie amwa ẹre. Ọ wẹ ẹvbo na ma lele agan yo, agan na kha wẹ irẹn biẹ ọmọ uhi ye evba. Ọ gha do ghe iran ne ọ guan vbe live video ne ọ mu ẹvbo gbe otọ na, ne ọ rhie amwa ẹre ni na, iran i mwẹ odaro, iran i mwẹ iyeke. Story iran ọ kẹkẹ, but iran wẹ ọghe ọmwa kẹkẹ. But ne ọ ghi ya da mwẹ, people ni ghe dian ọ watch them. Iran rẹn wẹ ọzuọ iran khin, emwa ne iran gu guan sẹ iran gbe. Vbene imẹ ghi wa sẹ na, da zẹ vbene imẹ ye na. Then ọmwa gha complain, ọ wẹ i tian egbe mwẹ, da zẹ. Imagine, uwẹ ta, unu mwẹ ya tian egbe mwẹ, unu mwẹ. Then ọmwa rre owa ẹre, ọ complain. Ọ ghi zẹ vbe complain yọ, ọ na do ta vbe ẹkpẹti ughe. Did you see wẹ avbe azẹn ni khin ne Osanobua gie rre? Iwẹ ne Osanobua gie rre, ne Esu gie rre. But Osanobua sẹ uwa. Te uwẹ mwẹ ọdọ vbe owa, ne u mwẹ boyfriend, ọ ne ọ vbe ya rrie uwẹ da screen ne uwẹ. Iwẹ ni ghe okpia ni ghe. Wẹ mwẹ ọdọ, u mwẹ ne ọ gu uwẹ, ne ọ rrie uwẹ ya da screen. Wa rhọkpa ma sẹ imẹ gu guan. Wa ni bun ne ọ guan, wa ma dẹ ticket Nigeria one day, wa ma la uwu flight ẹdẹ, wa ma sẹ airport ẹdẹ. Ke ikpia ni rrọọ, ke ikhuo ni rrọọ. But emwa ne uwa gu guan, iran usi sẹ uwa, Enogie ọ fly France every time. Ọ fly Italy every time. Ọ travel all over the Germany. He's moving, he's struggling for his daily bread. But some people who talk about us, our movement, these are people 20 years, iran ma la flight ẹdẹ wẹ iran rrie Ẹdo, or iran ke Germany rrie Italy, or iran ke Italy rrie Spain. But when they see people ne ọ struggle ye life ẹre, William Joy, thank you. Ne ọ struggle ye life ẹre, emwa na iran hoo ne iran mu gbe otọ. Vbe Osanobua khian ya tu uwẹ muẹ. I'm not saying saga, saga, he ma dey against ọni, saga na rrọọ, I think emwi ma gbe. But ọ ghe wẹ saga rrọọ, emwa ni wa gheghe wa do gha rhunmwuda ẹmwẹ igho na, ọ wa gbe topic wẹ ye evba, or ọ wa gha suẹn ne wẹ ya ru live video. Ne imẹ ke guan si, wa vbe rẹn ọghe imẹ vbe direct speech mẹ to arhuọkpa, i vbe suẹn eni arhuọkpa ẹre o. My preaching is general. My preaching is general. I sunu ye eni ọmwa rhọkpa ne ọ khẹke wẹ vbe u ya rrie vbe uwẹ, u ya wan. U ya wan. So, wa lahọ wowo. I'm not here to against anybody. Hold on, let me just pick this call. Ẹ i te do against ọmwa rhọkpa mwa, ibude ẹre i rhie rre. We are all supposed to know that we are brother. Ne ima ye gha mwa giẹgiẹ na ne egbe. Ne ima wa gha ghọghọ ye edan fọlọ egbe, ẹ i re emwi ne ọ khẹke, a i miẹn ne ẹ miẹn ta iko miẹn vbe ẹdẹ ọkpa. Enogie, I want to let you know today, ẹ mu hẹ emwi rhọkpa. Osanobua viọ emọ nuẹn, Osanobua rhie amwẹ ni nuẹn. Ọmwa rhọkpa i sẹtin separate uwa. As far uwẹ ma zẹ unu separate ọghe ọmwa vbe. And I will be advising you today in this live stream video, Enogie. Rhunmwuda Ẹdo wẹ ọse ọmwa ọ tama ọmwa ghẹ akọn ọmwa wia. Lahọ wowo. Emwi ne u ru na, e prank na khin, ma rẹn ne na ya nẹ, ọna ma i guan kan. But gie ọna na, gie a stop inu ẹmwẹ ẹdẹ nẹ na, e ne ọ kan ẹmwẹ ọmọ, ẹ ghi degbe rho ovbi ọmwa rhọkpa vbe live video. Mẹ tobọ mwẹ do tama wẹ na gha miẹn ya ru ẹfe, ẹ ghi tie ẹbọ ọmọ ne anybody. Ne ọ rhirhi gha tie ne isekhovbi uwẹ. Hold on. Adasẹ. Hello? Adasẹ. Hello? Hello, Adasẹ, i rre show, i ye ru show, i ma finish mọ. Except te uwẹ want contribute yọ, then erriọ i gha tie uwẹ mọ, i ye ru show. So, Enogie, ọ wẹ sa ye ọmwẹ, ọvbokhan mwẹ, unu ma ọriaka, sa ye ọmwẹ, ọvbokhan mwẹ ne khesi, i te vbe wọna honestly. Ọ wẹ iyeke a kpe ma nọ, a kpe ma lele ogie, u mwẹ ma, u nọ ma rhia ka. Ọ ya yọn ne ọvbokhan mwẹ ne ọ mu gie Adasẹ vbe owa na. Sare, ọse ọvbokhan mwẹ, ọse. Hot nọ rẹn egbe nọ, bẹghe a sa ye ukpu. U bẹghe a, Adasẹ ọmwa esesi nọ rẹn egbe, ọ mu ne ọvbokhan mwẹ wẹ, mu gie e chairman vbe owa. Adasẹ ọmwa, ghe ọtẹn mwẹ ni nọ rẹn egbe. I khian sunu ye ne emwa. So, Enogie, I do tama wẹ, ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ, zẹ vbe ahoẹmwọmwa ne I mwẹ nuẹn. I wa kakabọ rinmwian ruẹ. Ka asọn na kpa, ka asọn na kpa Enogie, ka asọn na kpa. Enogie, ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ ne ọmwa rhọkpa. Ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ ne ọmwa rhọkpa. Imẹ I tama uwẹ, ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ, ẹ ti wọnni wẹ, I ma wọnni wẹ, respect my brother, with due respect, ẹ ti wọnni wẹ, but ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ ne ọmwa rhọkpa. Emwa na ne uwa gba ru saga na, ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ ne iran. Please. Saga okhuo ne ọ saga ruẹ, do not choose. Vbene imẹ ye, mẹ saga okhuo ne ọ ma rẹn egbe, I vbe saga okhuo rhọkpa. Saga okpia ne ọ saga ruẹ, u na choose. Vbene imẹ ye, I saga okpia ne ẹ mwẹ okhuo vbe owa, half men ẹre. I gha ladian ukpa vbe month, I do vbe fiẹ, I gha fiẹ, I siẹn ne iran mwẹ mwẹ. I don't come out every day for them. But wẹ vbe mwẹ life wẹ. But emwi ne I do rinmwian ruẹ na, Enogie, do ye watch mwẹ mwa, I don't know, u goro emwa. Enogie, ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ ovbi iye mwẹ. Ne ọ ghi tie ne uwẹ gie ẹrria bọ Osanobua. Gie a rhirhi abe na rhuọn ọkpa rẹn vbe ẹghẹ a sẹ Enogie. Ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ, ka asọn na kpa. Ọna mẹ bẹghe ne I do ta vbe ọna ni ma ru prank ni khian ọni gberra nẹ. But ne imẹ wẹ imẹ wa do rhie ọna ba Enogie. Ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ, stop ẹre. Ọmwa gha dobọ tie ne isekhovbi uwẹ. Do tama agbọn wẹ, wa bẹghe ra, I ma tie ẹbọ nẹ, ọ tie ẹbọ ne isekhovbi mwẹ. Si a ne u gie agbọn bo yẹn, gie Osanobua bo yẹn, gie emwa ni mwẹ ku eva bo yẹn. E social media na, ọmwa tie ẹbọ ne isekhi yi mẹ na fu ẹdẹ nẹ. Wẹ họn vbe mẹ re ta ẹwaẹn de, mẹ re yọ ni guọmwa ni guan. Ẹo, emwi ne imẹ ya guọmwa ni di, ọrọre ima vbe iyẹn. Mẹ ma he tọ ghe isekhi yi mẹ ne ọ rrọọ. Isekhi yi mẹ ne ọ rrọọ, uwan fu ẹdẹ hia, iran gha nọ. Emwi ni yi mẹ ne ọ ma ọkpa rẹn eva ghi wo ovbi ọkhan kherhe. Vbene imẹ ma na ka tie, uwan fu ẹdẹ hia gha nọ ta. A gha ghe vbene egbe ọmọ vberriọ, vbene uhunmwu ẹn khian ya fu ẹdẹ. Rhunmwuda ẹdẹ owo kobọ kobọ ne ọvbokhan mu gbe okuta, uhunmwu ọ mu ẹyan. Ikpia otọ mwẹ, unu na ma wẹ ne a ya yin guan. Ọ wu uwu vbe agbọn na, uwu, uwu rre unu, uwu rre kia. Agbọn na ni ma live na, uwu, ọ wa rre ẹmwẹ ne ima ta ladian vbe unu, vbene ọ vbe rre kia ne ima mu khian na. Also, if you are a man, be careful of kikhuo kikhuo ne a lele ru emwi ọdọ ọnrẹn khian vbe ore. Yes. Enogie, ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ, ẹ gu iye ẹdegbe repeat, ẹ ti wọnni wẹ, my brother. Zẹ vbe ahoẹmwọmwa ni mwẹ nuẹn. Cos ahoẹmwọmwa ni, ẹ wẹ vbe a ti vbe tie mẹ vbe na, tie mẹ vbe two days ago wẹ, chairman ghe emwi eso na ru, a suẹn ni wẹ ba ẹre. I mu e call na accept, a joke nọ, ẹ i vbe rhọkpa. So, ẹ i do ya tama, ẹdegbe tie ẹbọ ọmọ. Emwa na ne uwa gu uwẹ saga na, avbe ikhuo na i tie ẹbọ ọmọ ne iran. Let bygone be bygone. Saga okhuo ne ọ tie ẹbọ nuẹn, do na ru ne u tie nẹ werriegbe. Saga okpia ne ọ tie ẹbọ, na ru ne u tie ẹbọ. Rhie ọmọ hin uwẹ rre. Iran gha tie ne isekhe ọmọ ne uwẹ biẹ ziengbe vbene I ta ban. Gie Osanobua bo yẹn, gie esu bo yẹn, gie pastor bo yẹn, gie ọbo bo yẹn, gie azẹn bo yẹn, gie oso bo yẹn, gie emwa ni mwẹ ku eva, gie iran bo yẹn. Ọwọ ọmọ ẹre, ọmọ ẹre na rhie amwa ẹre. Uwẹ ẹmwẹ ne I tama wẹ, ẹdegbe ye uwẹ ọnii, ovbi iye mwẹ ne I khẹ ẹse. So, my people, my people, iyeke a kpe ma ro lele ogie vbe agbọn. Ambassador, I ma bẹghe trailer, a ma wẹ ne ọ gua khian. Iye mwẹ ghe ne ọ rra, wa tọ gie ne iye. Wẹ miẹn obọ ya wu, wẹ u miẹn obọ ya wu, uwẹ a tọ gbe gie ye. Wa ni ra brother, brother wa ya, ni ọna ne ọtẹn mwẹ na rrie gu mwẹ na. Ah, Osanobua wa, u fiangbe ọtẹn mwẹ ne eke ne ọ rhirhi a ye o, fiangbe, fiangbe gie owa ẹre. Iwẹ ne ogie, ugo ne ovbi iye mwẹ. Iwẹ mwẹ ẹse ma sẹ vbe agbọn na. Iwẹ mwẹ ẹse. Ọ ma sẹ, Osas Clara, God bless you. William Joy, God bless you. Osas Claims, God bless you. Ovbi iye mwẹ gha yọn ne u rhie gu mwẹ, gha yọn ne u rhie gu mwẹ, wa tọ, wa tọ ovbi iye mwẹ, wa tọ, uyi wa miẹn. Osanobua ne ọ fiangbe, ọ fiangbe gie owa ruẹ o. Eo, ẹlọghọsa o, ẹse ye mwẹ ne I ye vbe iyobọ ne u vbe rhie mẹ na, iyobọ ghẹ fo vbe gie owa ruẹ, ẹlọghọsa. Ọtẹn mwẹ, ne ọ wẹ ne irẹn zagha ima, a zagha izagha. Ne ọ wẹ ne irẹn zagha igie owa ima, a zagha izagha ne ọ khin. Ne ọ ghi plan ne ọ wẹ iran gha wa vbe ọvbokhan ruẹ, a gha ghi gha iran. Ne ọ wẹ ne irẹn gha mẹ vbe ọvbokhan imẹ, a gha ghi gha iran. Mẹ ne ọ miẹn ya wẹ fe, ma gha vbe plan ma gha wu uwa rhọkpa ne ọ vbe ghi ima na, a gha vbe gha ima rhunmwuda erriọ a ya tie ẹbọ. Wa hia ne ọ ghe mwẹ na ne ọ wẹ ne irẹn gha wu uwa, Osanobua khian, owa irẹn zagha gbe iran. E marriage ẹre vbe rria mwa ẹre. Oh, iye mwẹ ye ghe mwẹ sin, te wẹ iye mwẹ kpa, ne na te send a message ni. Iye ne iye, enọra ne iye mwẹ. Wẹ miẹn obọ ya wu vbene I tae ne eghian wẹ ya fẹfẹfẹ ye. E ya khian atalakpa ne ọ de ye uye. Atalakpa ne ọ de ye uye, ẹmwẹ emwi ne ọ wọ ma, ughughọghọ ma ye ne ọ gie. Wẹ a ghọghọ, agbọn ma wẹ ne tama ọdafọn wẹ, ufẹko a do rrie ọkhuẹ wẹ. So my people, na so e be, Ugo General, CEO Ugo Film Industry, adazẹ nọ ne egba rre evbare Linda Osazuwa, a blessed Eunice ne iye ne iye ne ọ rre UK, iye ne ọ guọmwa, iye